Pərçəm eşq. Dədə yurdi, nənə yurdi, ozodəti rəsme pərçəm. Zinə, umruş, maştə pardi, mecizəynə rəmze pərçəm. De şımə əzizə təmşoəkon, sıxan kardəkəs şair, nasir, tənqıdəkə Camal Lələzoy. İcozə bıdən, de şımə çəmə ədəbiyyati həxədə, tolışi ədəbiyyati həxədə, əçəy tarıxədə, kollecdə, məlikdə, rayon, pikin, de şımə baş bıkəm. İmi bıvotəmon ki, tolışi ədəbiyyati tarıx çəmə, yəni, bı respublikədə, çəmə Azərbaycanədə vey kam oturniyə bıə. Yəni, araşdırmış kardə bıə. Xususən çəmə, deməli, siminə, hətta çəmə 30-minə sor ədəbiyyatınən çok qələbə əmə, deməli, edaştə bıəni, təqdim kardə bıəni. Hələ əmə əy çok zındənimon, çə 30-minə soron ədəbiyyatın kali nımunən bə əmə rəsən, xususən Zülfüqar Əhmədzadə, tolışi ədəbiyyati, tolışi poeziya bani, çəy əsəron bə əmə rəsən, poemon bə əmə rəsən, əçəy kitobon bə əmə rəsən və çəmə ədəbiyyat, çəmə poeziya, tolışi ədəbiyyati poeziya Zülfüqar Əhmədzadə noə relsi çəpe şedə və ısə çəmə ağılmənd odəmon, çəmə ədibon Zülfüqar Əhmədzadə zıvoni, əçəy nıvıştən boştə əmə nımunə, örnək hisob kardəmon və dərəş şedəmon və vey xoşi ki, vey xoşi ki, əmə bə səviyyədə mandənimon, tikən bənav şedəmon, çəmə ədəbiyyat, tolışi ədəbiyyat məna nəzəku, deməli, mövzu nəzəku və nığləti nəzəku, babışkın, bənav şə, nəyi bə dumo şə. Və çəmə ədəbiyyatədə, əmə bəştə ədəbiyyat kəynə rəsimon. Xüsusən Azərbaycan müstəqil be bəçəton, deməli, 91-icə bəçəton, Azərbaycani müstəqiliyyəti bə tolışi nəfəs doşe. Tobə dovri tolışi ədəbiyyat əmə zındənimon heste. Isə vey əmə lənət kardən bə Qorbaçovə tojədən soxtə siyasəti, amma əçəy siyasəti qıləyən faydə be ki, kamə bə xalqon, bəni tolışi bə xalqon kəşborç kardə, bəsə dəşe ki, ın xalqin, ın millətin, çəvın sərvət heste, çəvın zıvon heste, çəvın tarix heste, çəvın ədəbiyyat heste və oqardin bəştə. In vey yolə qıləy nailiyyət be, ın vey yolə ovand be və tolışən, çəmə tolışə millətən çı tarixi fırsətiku istifadəş kardə və ümumi qıləy atmosferədə, tojədən soxtə atmosferədə əmə bəştə oqardimon, bəştə zıvon oqardimon, zınəm ki, əmə yolə xalqimon, çəmə qədimə keçmiş heste, dəvardə əsronədə, lap çəmə erədə, erəku bənav çəmə vey yol-yolə bədi əsəron bən, çəmə Avesta kimi məşhurə abidən bə ki, çəmə erəku bənav 5-6 minci əsrikən bıə dövrədə və ım Avesta çəmə zıvoni, tolışi mədəniyyəti, fərhəngi votəmon, əçəy qılə abidə, əçəy qılə bə tarixi da töhfə. Avesta o anə zənginə qılə, deməli, mənbəy ki, deməli, səboni ki, ım dınyo, bütün dınyo çəyku bəhrə sedə, əmma heyf ki, ıştə əmə çəyku diyəro mandəmon və şukur ki, şukur ki, çəmə Xanlar Həmid kimi çəmə tarixəvonımon heste, çəmə bəni Xilqət Talıbov kimi tərcüməvon heste, deməli, Avestamon həm bə tırki zıvon peqordıniyə bə, həm bə tolışi zıvon peqordıniyə bə və qismən bıbu, ısə çəmə tolışə millət dıştə qədimə ım dini, bədi, elmi, jıqo qılə abidə əmə oşno bedəmon, çəyku umutəmon. Çəmə ədəbiyyati binövrən əslində peqəd çəğne və bir təəssüf kardəmon ki, bımi sabiti dor imkan doə bəni və əmə hələ tolışi ədəbiyyati həxədən çəmə, deməli, Bayraməlibəyov kimi yolə, deməli, alimon bıə, Temur Bayraməlibəyov, çəmə müasir dövrədə çəmə, deməli, Cabbar Əliyev adlı qılə tədqiqatvarımon heste, oturne heste. Im merdi tolışi ədəbiyyat tarixi, deməli, se toədə, hələ əmə vindəmone, se toədə, deməli, 450 səhifə qılə, deməli, kitobış çap kardə, se toədə, və əmə əyo tolışi, deməli, folklori vindəmon, tolışi nağılon vindəmon, əfsanə vindəmon, mani vindəmon, boyədi vindəmon, əlolon vindəmon. Əyo bə qılə nuansiyə mı qənim pidə. Qılə sual beşdəmon, boçi çəmə ğəzəl janri, məsələn, lirika zumande. Bə çəy qısmən votıme. Çünki çəmə ovandə tırə rosne bedə. Lirika i dəğəli hissone, bə tırə ovamə rosnedəmon. Məsələn, çokə lirika şairımız heste, Bəhram Şəms, çokə ğəzəlxanımız heste, çəmə Xilqət Talıbov. Bə xıdım ki, Xilqət Talıbov, deməli, çəmə sıxanışon vey votə, amma əksinə, əslində duzə sıxane. Xilqət Talıbov vey, deməli, eruditsiya votən, tırki votən bımi, vey qəşəng təfəkkuri malik qılə əsəre, həm, deməli, vey zıvon zındə, ərəbi zıvon zındə, farsi zıvon da, tolışi zıvon da, urusi zıvon zındə, həm çəmə klassik ədəbiyyati mükəmməl umutəşe və həm vacib isə, əv tolışi zıvoni vey qəşəng zındə. Mı əçəy ğəzəlon handedə, de ğələ əçəy ğəzəli kitobışe, jıqo zıvon zındə ki, tolışiədə mı Füzuli handedəm, bə mı ləzzət dodə. Həm aydone, həm deməli, bu poke, çokə hisson, əsl məhəbbəti tərənnüm, fəlsəfə tərənnüm, çəmə dini ədəbiyyati tərənnüm, dini çəmə şair Əbdulrza Əhmədov heste, tojə qılə şairımon heste, deməli, Azər Bandoş. Əçəy vey qəşəng ğəzəlon hestin, tojə ğəzəlxanımon heste, Afiq Umman, tojə ğəzəlxanımon heste, co qılə cıvonə zoəmonən heste. Və əvon artıq, əmə isə yaşinmon, yəni, 70 yaşımız heste, 80 yaşımız heste, cıvonə qılə, cıvonə nəsıl omedə ki, əvon əməni dəvardə, müsahibə zıvon. Mınən nıvıştə, intihasi az artıq vindəm ki, ne, əvon çəmə qılə ustu bə navədə şedən. Və qılən oyo çəmə son dövrədə vey problem şedə ki, tolışi ədəbi dili məsələ şedə. Bəmə jıqo omedə ki, ım ədəbi dil məsələ bəməku problem ni. Problem ni. Ədəbi dil əv işe, çəmə zıvoni, deməli, fonetik, morfoloji, sintaktik, həmçinin, deməli, normalar bərpo bedə. Im qədə-qədə bəməku bedə. Bedə, çımi 10 sor bənav tolışi zıvon əv zıvon ni. Vey şukur ki, çəmə ahandon, çəmə ənıvışton bə ədəbi dil materialon vey diqqəti diə kardən. Və xususən bə zıvoni, tolışi zıvoni təmizəti, pokəti, vey bımi diqqət dodən, ım vey çokə hole. Əmə artıq daxili qılə nəzarətımon heste ki, ıştə zıvonədə co zıvoni sıxanon əmə oko mədəmon. Çəmə ıştən zıvon zəngine. Çəmə zıvon anə zəngine ki, həmə dıni zıvonon çəməku bəhrəşon sə. Əmə bəli ıştə zıvoni bərpo bıkəmon və çəmə zıvon nımunəvi qılə zıvon bəbe. Əlbəttə, bımi iminci növbədə bəmə lazıme nəşriyyat, nəşr, bəmə dairəvi, deməli, işlək, çunə bıdəm, kokardə, rə kokardə bəmə mətbuat lazıme. Sovi internet ımi qismən ödəmiş kardə. Amma mətbuatən bıbu, çəmə jurnalon rə-rə ko bıkən. Bəli, əvon zıvon vey inkişaf kardə. Məsələn, son vaxtədə çəmə qılə, deməli, Separadi diə qılə şair heste, deməli, Qorxmaz Kamil Kadısi. Im merdi, məsələn, tırkine, amma cıqəş kardə, çı Nizami Gəncəvi "Xosrov iyən Şirin" poemaş bə tolışi zıvon tərcümə kardə, indi manqi 11-də, noyabr 11-də Lankonədə kitabxanədə ın əsər muzakirə bəbe və əmə bəşemon əy muzakirə bəkamon, ın çəmə ədəbiyyati qılə fəxre. Və çəmə ədəbiyyati tərcümə əsəronən vey, xususən, məsələn, çəmə qılə çokə şair heste, Şahin Həmidi. Im bəni, yəni, anə operative, har ri de tolışi şeir nıvıştə, tərcümə kardedə, həm muasir şairon, həm ğədimə şairon, çəmə dədə-bobon ki qəp jedə. Im təbiəti şair, ın sadə insonon obrazon bənə Nizami Gəncəvi təsvir kardedə, ım vey çokə hole. Çəmə, bəli, ədəbiyyatım inkişaf kardedə, problemonən hestin və əmə jıqo arzu kardəmon ki, deməli, son dövrədə çəmə Azərbaycani məktəbonədə i, dı, se, çomi sinifədə kitobon çap bən. In çap be həm xəlği arədə bə qılə ümumi ruh bılındəti səbəb be. Əğıl istər-istəməz, piye, nıpiye, bə kitob diə kardə, ıştə pəku xəbə sedə, ıştə moəku xəbə sedə və milləti bəştə oqardedə, ıştəni fəhm kardedə ə kitobon yolə rol bəbe. Əlbəttə, bəpe çəmə ənıvışton tolışi ədəbiyyoti ofay karde qılə vicdani vəzifə zındən, bə qorə ki, heç kəs əvon kitob çap kardeədə koməqşon kardəni, ıştə xırtədəşon bıriyə, əğıli xırtədəşon bıriyə, sufrədəşon nun bıriyə, ın kitobşon çap kardə. Mı 10 qılə kitob çap kardə bə tolışi, heç kəs çımı xeyr ni, ancəx bə ziyanım ko kardə. Əmma bəçəy ki, çımı dıl de ıştə xəlği jidə və inanmışım ki, az bovə kardəm ki, bənə mı fik kardəkəson, bənə mı jiyəkəson, tolışi ənıvışt veye və əmə ıştə var ğıvvə tolışi ədəbiyyoti ofay kardeədə, tolışi cəmiyyəti bə nav şiyədə, bılınd beədə, barz beədə, ıştə həmə töhfə bədon, ıştə zu bədon. Çünki çəmə yolə sərvət çəmə zıvone, çəmə mənəviyyot çəmə zıvonədə, çəmə ədəbiyyotədə ifa bedə və əmə bı roədə jidəmon, kılınc jidəmon, ıştə zu bı roədə nodəmon. Təşəkkur kardəm, əzizə təmşoəkon, qasp bıdə ki, rəhm sıxan karde, bəlkə çiysə nıvotıme, vey səğ bıbən, təşəkkuron. Hestim votə xəlği nidoy, bə dılon zu-ğıvvə bədoy, çı zənciron pesiyə sədoy, ovşım, həşi, şəmsə pərçəm. Bə dast se ixtiyori, quc karde əbəsori, şoğuye merdə qərori, həx-huğuği həzmə pərçəm. İzdihomi ləşkər beye, bə səngər səfərbər beye, ıştən bəştə nəzər beye, sərbozi rest, nəzmə pərçəm. Çı anqışton mırxod niyət, bə i noxtə kardə beyət, poə-poə fərdon soxtə millət, məclisi fam, bəzmə pərçəm. İnə vətən, ğədimə yurd, tınış bəmə ğəsəm həm vird, bəsə tı sə əvoni qard, otəş, tufan, əzmə pərçəm. Otəş, tufan, əzmə pərçəm.